Lontara' attoriolong ri Bone passala' 2. Manurungnge ri Mataja puana I La Ummasa', riaseng toi Tomulai Panreng. Ia mallajanna puatta ia dua mallabini, tena kupamabusung, La Ummasa' mangkau' ri Bone, pawele mani nariasenna Tomulaie Panreng. Ia namangkau' nakalio' mani ricanaungangi. Rekko engka nalawi mapeddi esso mani, de'na paju ri Bone. Iato riaseng mabere, ripuji to maegai, riaseng toi maleleng. Nallakkaina ana' darana Arumpone riasengnge Pattanra Wanua, siala makkarungnge ri Palakka, riasengnge La Pattikke. Iatona mangkau' ri Bone nabete Beru, nabete Sellu, nabete Malau, nabete Majang. Iatona siasala ipa'na makkarungnge ri Palakka, riasengnge La Pattikke. Nasiwawungang musu' marripa', natellumpuleng mammusu' tessisau, nasiajeng muna. Iatona de' pakkua-kuai rajanna ri Bone, tanrena uwatanna. Nade' ana' pattolana, To Sualle mo napoana' enrengnge To Salawakkang. Nae pabbanua mua inanna. Aga naissengi mattampu ana' darana mallakke ri Palakka, nalao tiroi, nariaseng ripaitani. Inappani masau ininnawana. Aga naissenni mangoriwe ana' daranna mallakke ri Palakka, natampani To Sualle enrengnge To Salawakka. Nakkedana, "Laosao ria' masiga ri Palakka. Apa' riasengi mangoriwe'na anrikku. Narekkua alemperanni anrikku, pariopang-opang muni rara'e mutampui. Muwawemi alau nakko pame resappe' lolona." Maddakkaraka toni sia To Sualle, To Salawakang nalao masiga. Lettu'i ri Palakka, mattou tomani menre' ri salassa'e, tettudang topa ia dua. Nalemperenna makkunrenna arungnge ri Palakka. Oroane ana'na, manganro manai' maneng gemme'na. Mattou-tou muni To Sualle nappa rioppang-oppangi rara'e, ritampu'i ri sampu jampu nalawangi alau ri Bone. Nade'i arungnge ri Palakka nariala ana'na. Aga lettu'ni ri Bone, ripattotoni menre' ri langkanae, inappani risappe' loloe. Ana' daranna Arumpone riasengnge We Samateppa, risuro marupangangi anurena. Rabbirang memanni to Bone wenni sewenni. Makkedae, "Sipulokko baja, tiwi'i parewa musumu." Pappa bajae, engka manenni to Bone, sakke' parewa musu'ni ripaddaunni worong-porongnge. No'ni Arumpone ri barugae, makkeda Arumpone, "Ia mennang upasipulukko to Bone, La Saliu' ro asenna ana'ku. Karempalua' pattellarenna. Upalessoriwi ro akkarungangnge ri Bone. Iatonaro ana'ku upattenning ulu adae, napawarakkangngi angnga' puatta' nainappa mallajang." Samakkadoni to Bone ia maneng, nainappa namangaru', nassuro matona teniawi bissue. Naripattobba' lalo pa'barue, esso-essona. Narilanti'na Puatta' Karempalua' ri ammoraena pitungngesso pitumpenni. Na ia mani gare' to Bone riwangangi rara'e, iana riaddoja pitungngesso pitumpenni. Apa' genna'i pakkawarue, inappani rialesu erunna. Purani rialesu no'ni ri salassa'e puatta' matoae. Puatta'na Karempalua' riasengnge Arumpone, iana riaseng si Arumpone. Ia nammonro ri langkanae, amorena na riasengnge We Samateppa tomatoawi. Na ia puatta' matoae, rekko engka namelo' laowi, massuroni manai' ri ana'na, makkeda, "E, tassau' mania' ri puammu." Makkeda engka namelo' laowi puatta', assurong sampawai. Ia tona sia gare' riwangangi rara'e makkeda, "Lao saoro mennang mutampewi tauwe, nalossa tiwi'i puatta'." Makkoniro gare' gau'na puatta' rekkua engka nalaowi. Namunagi-namunagi gau'na puatta' matoae. Na 17 taunna napalessori akkarunganna anurena, nateppani lasa masero puatta' matoae. Na ia nampawai aga nariaseng si Puatta' Mulaie Panreng. Bersambung.